Tebak o anak o ah, kayo ni anak o ah. Dio tanak o, tanak ni moyang ku kute dio. Ha dio bakal kuasa, sebelum pau-pau ne mok, uku mok no. Ah, bekil ade dio nak kapling jan moa. Pek kayo do. Jan moa nak kapling, bak bodong. Tua lemo hai sesabar, uku mok no. Bagianku. Ha, dio lok mak kompleks, silakan, lok mak jano, silakan. Dapet uku tanak. Bekil lo atau dendam. Satu oi. Nomor ke komplain. Gen ulak nu yo? Bi tuai kumu. Pek tando arak do tanak tuai yo. Woi, jema tanak. Keme masiak idup, coa gen natur nu. Woi, cok. Namen nu melang ko ye. Woi, bi tamu asa suka-suka patah. Ade ngen uku kata kumu. Sako nama adak surat palsu o, kenindet. Ayo, zaman yo dah pada palsu, jema dak sini pasang kumu patah. Bila mati kumu bito kumu. Uku masiak idup, uku de tuai ne, uku dah mati. Coa gen ne pacang yo. Gen ulak nu mena pacang? Wah, na wek gerak. Satu makei pe pacang. Coa gen namen nu arak. Jema si kumu ikut campur urusan tuai. Kalau kumu be bi tuai, mati kumu. Arak puyang mena o, balok namen-namen bau ku. Ko ba masiak uai. Lau ai ba lemo dia kumbe kumu mati kumu lemo ikut. Ulak ye. Sudah pajak dah kute. Pajak cakap pajak. Ite masiak idup, coa gen komplain nu, ko masiak uai. Ko masiak uai. Ko yo gi tanya lo ade gak ko ye. Ade bau ko matur tanak tuai. Coa gen natur nu. Mau ko matur kemudian. Kalau ni ko. Tetu aku kemudian. Benar ko ni. Ha? Coa gen natur nu deh. Wah, baca ku. Arak tanak yo yo. Hukum kong. Jangan kau hukum. Tuh, hukum kong, coa gen natur nu. Ai, gerak. Ko masiak uai ko. Amen ko cak ko gelekon ade uku ngen patai ko. Eh, kada ulah dia. Coa gen urusan. Los tumu ke patai maro. Coa gen urusan ko dah kemping dah. Uku mi dukun ko ya. Mau uku mati kata uku mau dia. Coa gen urusan mi dukun. Alam mi dukun coa gen. Ko tahu ke? Uku kakak inok nu kuah. Coa gen natur nu.